dalalo, u ma mowali po'owoliyalo to adati hilatalo, hilatalo siladiya to talu lo halipa lo lipu botiya mopi'u moma'apu bota ode lo watotiya. Ode ta uda'a lo lipu botiya wolo imam pogawe sara'iya de to owoluwo lo u ma mopi'u ma'apu lo ta odelo watotiya. To popoli meyambo laki hila kawuli lo ta odelo watotiya bolo woluwo bate u dila opiya. Tuhata utiya u donggolo mopi'u ma'apu lo ta odelo watotiya wala uto utoliya botulo. Mamayi lo tidudulo utala dipo bolo bubohe tiulo dipo bolo lumba lumpulo utiya bate u ma loma'apola mulo-mulo. Tutu lai'ayi lo ta odelo watotiya ta uda'a ode putodu tambati botiya de'u utala to dalalo. Moharapu u to bangalo de'u utala to o'oliyo'o. De'u moharapu titinepa wawu titilo'o wujudu de olato ulipu wawu buto'o. Ta ma lohadiri gaga mopiyotohulo. Ma'apu lo ta odelo watotiya to adati hilaniya. To bibilohu ta odelo ito utata utoliya bolo woluwo u dila opiya tuhata utiya u donggolo mopi'u ma'apu lo ta odelo watotiya de olato utata utoliya. Tu'udu ta odelo watotiya utatuto utoliya manusiya biyasa. Debo donggolo modata lo'iya u olipata wawu u molilipata bo insya Allah ito to hiyanga botiya utoliya sama basarata wonu ito basarata hu'idu mowali data mongopulu ma lohutangapa. Halipa-halipa ta pohileyala potunuwa uduwoto ode Allahuta'ala u kawasa to duduta olo'iya bolo woluwo u dila opiya dipo bolo ma anggapuwa to u tilala watotiya. Insya Allah de ito watotiya ta ma motobilu mobisala molo'iya to ta batira rahasiya mopotuwawu lo u totonula u tilalayi lo'iya bolo woluwo u dila odito to adati to bulita. Insya Allah de watiya wawu ta ma motobilu mohuli.